Kristu dv̀ngdaq kèní vpǿì we pvmè nvmchv̀ng ma. Dvni rá tiqkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m jv̀mcìrì svng dvshvng mvyǿnge. Jv̀mcìrì tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí wv́ngzà shvlárì gø mvrà vl we. Wervt nø vsvng kaq kà èrvt vsvnge. Nà vzvtshìlv́m pà gø màvl. Nàí kà èrvt nò vsvngrìí waò rì ni, nàí gø èwaò we í rvt nø, nàí vsvng kaq kà èrvt nò kvt nø, nà vdè svng gø kà èrvtshì we íe. Vrá wedø írì waò vsvng kaq, Gvrayí kà ngé daqò lùng nø, dìnglùng svng cv̀n nò nø, kà ngéò we, nøngmaqí sháìe. Vsvnge, nà vdè gø wedø èwake, wedø í pv̀n warì kaq nàí kà èrvt nò nìnø, Gvray kà ngé lùng kèní nà lutshì lùnge èlv́nshà ma. Mvíni Gvray àng nøt shvla lùngí nà svng nøt língshì dvzv́r vl èshøl we svng, nàí mèsháò nø, Gvray àng pǿn we nøt shvla nøt svng gø, tǿnzà nøt nvng, nøt yv̀ng nøt svng gø, yv́ng mvtv̀m ma mò ma. Dvshàshà nøt èzà nø, sølshì mètá weí, Gvray shv̀mná høp nøt nvng, døngman dø kà ngélv́m dvtv́n daqò we àngní hø. Nà nø nà dvpvt shv̀mná høp nøt le, ènvngshì we íe. Gvrayí nø, kagǿ svng gø, àngí waò lùng, cv̀n nò nø, tíng daqòe. Shvla dø wáshì we taq, tv́n weí, Gvray dvgùng nvng, vpǿ shvring we nvng, shí bøt mvsháò we, gønshaq lùng svng, láò vsvng kaq nø, àngí dvciq lvpat gønshaq zi daqòe. Inìgø dønglùng svng màtv́nshaq, vdè nøt wa cv̀n nø, mvgvm mvshvla tvrà cv̀n nò vsvngrì kaq mv̀ng nø, shv̀mná høp we nvng, shv̀mná vkùl lùng dvpvt daqòe. Mvgvm mvshvla dø wáshì we cv́ngzà wvngcè gǿ vrv̀m svng nø, nv̀mlat nø Yuda vsvngrì kaq, wemèpvng nø wv́ngzàrì svng gø, dvshá mvhoq yv́ng nvng, nøt røl lùng dvpvt daqòe. Shvla dø waò vsvng gǿ vrv̀m kaq mv̀ng nø, ngùr dvgùng nvng, vpǿ shvring ngò we nvng, mùngzø̀ng we, vzv̀ng nø Yuda vsvng kaq, mèpvng nø, wv́ngzàrì svng gø dvpvt daqòe. Kadø íe wani, Gvray nø, vsvng mv́rshv̀m màrvwv́r. Røma lèga 2 tut, 1 kèní 11 hø.